Fesi taki, leki seefi du anga peesi, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, tide u doo na a baala fu u baka. Da u taki, tide, san i a fu taigi u san pasa ya, fa i fii en, fa i si sowan sani fa a pasa so? We, u á be wani a kon so, ma a kon so kaba. U gi ala den sama daa, den sama di biibi a ini a sani fu u. Mi e fii taki tide na wan sani di ala u busikondee sama, na u si en tide. Ma na wan tuutuu kandi gi ala wi. Bika fu a sowan wooko mu kon na u baka, a o taanga, bika nownow da den sama fu a taa se da den de na en anga wi. Da u du fu u du a pisi di u be mu du. Meke Gadu gi a taa baala a kaakiti fu a tyai go doo, da wi o de ya so go denki san u o du. Gi ala den fetiman daa, ala den sama di meke moiti daa, dati u sa taki. Oke, ala fasi u án holi i tumisi langa moo. Da taki nownow a so, den peesi, den kondee pe i, kon taki, i wini anga den peesi pe i lasi, san na a message i e sende gi den? We, u gi den bunbun fasi daa, den peesi di u wini, ala den peesi di u lasi tu, bika sama de anda meke moiti gi wi. We, da u gi den bunbun daa, da kon u kai Gadu, ma u de ete, anga gusontu i mu de, a siki u á siki, da meke u kai Gadu. Oke, gaantangi fi i, u án holi i tumisi langa, gaantangi fi i, man. Le média ici, c'est qui ?